Nasaun ne'ebé atu sai membru ASEAN tenke iha nia moeda rasik. Tanba ne'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hateten, Timor-Leste bele iha nia moeda rasik, maibé presiza liuhusi estudu ida ne'ebé oras ne'e Banku Sentrál Timor-Leste hala'o hela. Deklarasaun ne'e fó sai husi Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia Antoninho Bianco iha Parlamentu Nasionál kuarta ne'e. Nia afirma oras ne'e Timor-Leste iha ona osan sentavus rasik, hahú husi sentavus 5 to'o dolar 1. Tanba ne'e fiar katak ho estudu ne'ebé mak banku halo ba oin bele iha tan osan tahan. Opsaun polítika, opsaun ne'ebé polítika liga ba osan, ekonomia hotu. Maibé ita harii ona Banku Sentrál. Entaun Banku Sentrál ne'ebé ke agora halo hela estudu para kontinuasaun oinsá maka bele prodús ita-nia moeda rasik. Prontu, faze ida mai ita ona bele sentavus ida be ita prodús ona ba balu ki'ikoan. Maibé o ke sertu tenke estudu di'ak liu, to'o tempu ida ita bele opta ita-nia moeda ne'e rasik. Moeda ne'e, Banku Sentrál, ne'e labele polítika. Ne'e tenke estudu di'ak liu husi Banku Sentrál, hanesan be sira ne'e atu prodús moeda sira ne'e. Jadi, ne'ebé se kuandu estudu ne'e mai tiha ona di'ak, ha'u hanoin ita bele opta. Ha'u hatete ho esperansa tanba ita nasaun sira ne'ebé ke balu la iha rikusoin mós bele iha moeda, tanba sá mak ita iha rikusoin ohin ha'u hatete ne'e. Tasi laran nakonu ho rikusoin iha, iha rai maran leten no sasán sira barak, rai okos no sasán barak, halo sá mak ita la esperansa tenke iha. Jadi, polítika atu halo moeda ne'e iha. Maibé prosesu implementasaun ne'e tenke hodi estudu di'ak liu, para ver to'o tempu ida ita bele halo ita-nia moeda rasik. Timor-Leste bele iha moeda rasik, tanba Timor-Leste nasaun ne'ebé riku kompara ho nasaun balu. Ko'alia kona-ba moeda labele politiza, maibé tenke estudu klean, atu nune'e to'o tempu Timor-Leste bele opta ninia moeda ne'e rasik. Madalena Horta, STL News.